Sampai sinan sajo caritonyo, Ustaz? Ndak. Rupo kanai ati Workeli ko, kayaknyo. Inyo dek dokter saleh, dokter taat, ndak amuah nyo pacaran, nak. Langsuang nyo lamar. Tuk bininyo. Sabab pacaran ko mahabihan ari, 5 tahun samo jo kredit Honda. Rancak nikah sajo lah. Alah nikah anak lu. Nyo lamar lah anak ko dek Workeli untuak jadi bini, nyo lamar jo baso Inggris. Ah, itu nan tak dapek di den. Dipindahan sajo lamaran ko ka baso Minang. Ndak ado. Ah, katonyo, kok jo baso Minang. Balabuah kapa di muaro, sarik muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak ko indak adiak baleh, alamaik uda rindu sorang. Kan kanai atinyo tu. Lai basalin pantun tu. Kaum muslimin, iyo dibaleh dek Allah balipek gando, Pak Ustaz, iyo. Ado anak laki-laki di Amerika, kulik itam, lah taat baagamo Islam. Tapi malang nasibnyo untuak samantaro. Jadi kalau ado awak dapek cobaan malang, jan putuih aso, biaso tu nyo. Situmbuak jo batu sangka, pitalah jo bungo tanjuang, inai sudah tatumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Tu gambaran musibah. Marapak jo padang muntah, aia tabik jo koto tuo, buah masak barubah jo angka, putiak babaliak jadi bungo. Kan sasaro tu. Sabar. Jadi, Eworkeli tu umua 10 tahun, ayahnyo jo induaknyo maningga jarak 10 minik. Ah, kato ayahnyo jo induaknyo, "Eworkeli, awak ndak punyo warisan, anak. Kalau nyampang kami lah maningga kaduonyo, hanyo ado persiapan untuak satahun mamakan. Sudah tu engkau bakarja, ya nak, jangan minta-minta. Urang nan suko minta-minta, tubuahnyo ndak cacat, tapi nyo minta-minta, ado ndak sakini tu?" Itu urang tu ka hadir di akhirat jo muko ndak badagiang. Dibangkik dari kubua nanti, namonyo mahsyar. Kalua, muko tu ndak badagiang, tulang sajo, samo jo tengkorak. Urang mintak-mintak ko ndak urang bansaik sakini tu, Ustaz. Urang kayo ado jo. Ah, namonyo mintak proyek, mintak jabatan, kan? Mintak pangkek. Iyo maningga urang gaeknyo. Lah satahun lah abih nan ka dimakan. Kampuang tangah ko ndak bisa dijanjian. Nampak dinyo kadai urang manjua makanan jo minuman, tapi urang sadang ndak ado di kadai tu. Nyo ketuk pintu, "Ya Allah, izinkan saya meminta, daripada saya mencuri lebih besar dosanya lagi. Tapi saya ndak selamanya akan meminta ini, ya Allah. Yakin saya bahwa Engkau akan membantu saya." Ketuk pintu tu, kalua dari rumah urang, anak ketek padusi sekitar 8 tahun, Eworkeli 10 tahun. Bara jaraknyo? Duo. "Apo kaba, Da?" kecek anak ketek padusi tu. Eworkeli ko sabananyo ka mintak kue, Pak. Tapi takana pasan amaknyo baliak. Ah, katonyo, "Ndak ado doh, Diak, uda salah ketuk tadi mah." Untuang sajo anak gadih ketek tu arif. "Abang jan baduto lo jo awak. Awak caliak paruik abang maretek. Iyo kan? Muko abang pucek, abang kalaparan kan?" Jadi dalam iduik arif ko nan paralu, Pak. Arif. Ambo kalau caliak-caliak jam urang, ambo sadang ngaji ko, ambo baranti sajo lai. Jan caliak-caliak jam, ndak? Ndak lamo doh. Nyo ambiakan di anak ketek tadi roti panggang jo susu kambiang angek. Roti panggang nan sarupo itu tu acok tiok malam masuak ka komplek ambo. Kalau ambo di rumah, tadanga taruih di ambo. Sandwich, sandwich, roti bakar, mari, mari. Ambo raso mangko taruihnyo masuak ka sinan, tajua taruih mungkin. Suko urang. Adek urang ko manggaleh, a kato Workeli ko, "Bara bali roti ko, Diak?" "Ndak mambali, Abang. Iko sadakah kami sakaluarga, kami balabiah diagiah dek Allah. Kamari sajolah Abang taruih, kalau karajo alun dapek." Lai ka 10 ari nyo sinan nyo, Pak. Dapek mandeh angkek kayo dek nyo. Nyo santiang bamandeh angkek ko. Walaupun nyo urang Amerika, papatah Minang nyo amalan. Kok pai anak ka pakan, iyu bali balanak bali, ikan panjang bali dahulu. Kok pai anak bajalan nak, ibu cari dunsanak cari, induak samang cari dahulu. Kok pandai bakain panjang, samo bana jo kain saruang. Kok pandai bainduak samang, labiah saelok bundo. Ah, itu nan nyo amalan. 16 tahun kemudian, jadi dokter spesialis penyakit dalam. Dipicayo lo jadi direktur rumah sakit. Anak gadih ketek tadi, tu lah gadih lo, malang nasibnyo, giliran inyo lo malang lai. Dapek sakik kanker payudara, lah stadium 4. Lah baubek dakeknyo tingga tu di ma-di ma, puskesmas, rumah sakik, lah doncuran. Allah belum berkehendak menyembuhkan. Dirujuk ke rumah sakit kanker tadi. Setelah diagendakan ke meja direktur, takajuiklah Ework Kelly ko, "Ya Allah, ternyata pasien baru ini adalah adik kecil yang memberi makan saya 16 tahun yang lalu dengan roti bakar dan susu kambing. Ya Allah, anak ini berat penyakitnya, tapi saya yakin Engkau akan menyembuhkan segala penyakit kecuali mati." Nyo rawat anak ko, Pak. Ndak ado nyo minta jaminan kan. Kabanyakan dokter kan minta jaminan. Kok ndak bayia, urang lah sehat kok, kan itu. Ai ko nyo karano Allah sajo. Nyo rawat, salat hajat, nyo salat tahajud, salat duha, mohon ka Allah agar anak ini disembuhkan. Ilmu saya hanya sedikit, ya Allah, yang menyembuhkan Engkau. Limo bulan kemudian, sehat anak padusi tadi. Dek inyo mudo baru, rambuiknyo nan lah ruruik tu capek tumbuah baliak. Sahinggo rambuiknyo saat itu lah samo jo mayang taurai, panjang sampai ka tumik. Iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, bulu mato samuik baririang. Ndak ado urang di Kampuang Jambak ko sarancak itu nah. Tapi nyo ka mambayia, Pak, manangih nyo. Baru itu, ndak tangguang mahanyo doh, jo a ka dibayia. Rumah lah tabaka, urang gaek lah bangkrut, jo a ka dibayia. Manangih nyo. Terdengar suara di sebelah, "Adinda, jangan menangis. Ternyata kamu lupa dengan saya, saya ndak lupa denganmu, Dik. Saya adalah Ework Kelly yang 16 tahun lalu yatim piatu. Engkaulah yang memberi makan saya dengan takdir Allah. Engkau telah bayar 16 tahun yang lalu dengan roti dan susu kambing, Dik. Sekarang Allah membalas kamu lebih baik dari itu. Kamu tidak bayar lagi." Itu balasan. Kalua pitih untuak rumah tahfiz ni. Ya kan? Lai tadanga dek Apak tu. Iko susu kambiang nan nyo agiahnyo. Baliaknyo di Allah ndak tangguang-tangguang. Ya kan? Ndak mambayia nan jadi tu. "Ya Allah, saya anak yatim piatu dulu, dengan takdir Engkau, adik inilah yang memberi makan saya." Sampai sinan sajo caritonyo, Ustaz? Ndak. Rupo kanai ati Ework Kelly ko ka inyo. Inyo dek dokter saleh, dokter taat, ndak amuah nyo pacaran nak. Lansuang nyo lamar. Untuak bininyo. Sabab pacaran ko maabihan ari, limo tahun samo jo kredit Honda. Rancak nikah sajo lah. Nikah anak lu. Nyo lamar lah anak ko dek Ework Kelly untuak jadi bini, nyo lamar jo baso Inggris. Ah, itu nan tak dapek di den. Dipindahan se lamaran ko ka baso Minang. Ndak ado. Ah, katonyo, kok jo baso Minang. Balabuah kapa di muaro, sarik muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda rindu sorang. Kan kanai atinyo tu. Lai basalin pantun tu. Ah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu sakali lai. Ibu sudah sakik kareh, barubek limo bulan. Lah kondisi ibu lah fit baliak. Dokter nan maubek ibu ko kanai ati, nyo lamar ka bininyo. Ibu tulak? Ayo itu. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian, Mak. Ya kan? Nyo tarimo untuak jadi suaminyo Ework Kelly ko. Nyo bapantun lo mambaleh pantun, nyo baso Inggris, ndak lo dapek dek ambo. Ah, kito pindah se ka baso Minang. Ah, bunyi pantunnyo, nan padusi ko. Kapa ketek dilamun ombak. Kapa nan datang di Bengkulu. Dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana uda manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo. Nyo tarimo lamaran tu, itu tu. Babunyinyo ndak? Nyo nan bedo, Ustaz, itu lah. Sabalah sajo. Ba a bunyinyo. Ndak. Batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, basi baiak diringgik-i, bak jangguik pulang ka daguak, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pacar dicari bini dapek. Sapakan sudah tu lah bunyi se orgen tunggal, lah nikah. Ah, ini balasan kepada orang pemurah, niat baik, insya Allah akan disampaikan oleh. Banyak maaf. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahummaghfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.